Концертке бардым. Йырла, онынъ бери ягында доьртинши класс окыганда йырлар бар. Энди оьзимиздинъ энди ногай ишинде олтыргансынъ гой. Биздинъ аьр бир колхоз авылларыбыз эскиликке балта шаптылар. Илик кайгы, хасирет, ябыр болса, аьзир шын турмысты таптылар. Илик кайгы, хасирет, ябыр болса, аьзир шын турмысты таптылар. Каспий бойларында матур шавлы, хизмет бизге матур коьнъилли, Дагестан мен кошканша ишлегеш, хизмет бизге матур коьнъилли деп айтамыз. Сонда бизге премия береди гой энди. Затлар бир. Бабушканы бирге алып кетсенъиз болады. Австрияда. Австрияда юре берсин сиз бирге. Энди оьлуьв якын гой бизге. Какой оьлуьв? Аьли де юре. О, кудасында юре. Биздинъ йырлай бар ма? Биздинъ. Бар, ногай, бар, бар. Ногайдыкы. Ногайдынъ йыры бар. Ногайдынъ йырын мен коьп билмеймен. Биз ана йылым тарттык кой. Йылым тартканда йырлайтаган йырым бар. На, ал йырла. Кетеди. Ойланып. Ногайдан йырланъыз бир. Ногайдан йырла дейди бир кайда. Билгенинъиз. Эсигим алды билдирген, этек-енъин туьрдирген, эрте келмей-ав кеш келген, эш биревге сездирмем деп. Вот. Ия, ия. Кара бир шепкен этегин кайырып салшы сыртынъа, калампыр шайнап буьркейим сызылган кара мыртынъа деп. Ия. Туьсиндинъ ме? Туьсиндим вообще. Сондай, сондай йырлар. Сол биринши айтканда. Тагы бар ма? Туьсинмедим коьп. Билмеймен. Онда бир анъламай калдым. Пушкиннен. Аймесе коьйлек киеди, этеги ерге тиеди. Аймесе аскан койы шай кой этине тиеди деп кемпирлерге шыгарады. Бек аьруьв, а? Аха, сондай йырлар. Кой этине тиеди. Кой этине тиеди. Бар бизде мындай такпак. Топ ойнаган тозар, асык ойнаган азар, кой багып коьтен ашаган баьриннен озар. Бар, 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 бар. Ол первый место. Ол первый место, бар, бар. Оны баьри биледи. Правильно айтады. Ол топ ойнасанъ тозасынъ, асык ойнасанъ азасынъ. Касык пен, аяк пен не этеди гой. Топ, мяч. Кой баксанъ? А кой баксанъ, конечно, ол коьтен ейсинъ, оны коьтересинъ. Баьриннен де озасынъ. Баьриннен де озасынъ. Дурыс айтылган. Сондай гой, эртеде коьп йырды. Вот, Эльдар, кеш калдынъ, коьп йыр йырлады. Тагы бар ма ещё? Билмеймен, айналайым, билмеймен. Вспомните, вспомните. Энди ногайша йырла. Ногайша, бизим каьзирги ногайша йырымызды йырлайык. Каьзирги ногайша йыр яратасынъ ба? Ну, биз билемиз, да, да. Эльдар. Коьк элди коьрсеткен коьк ети бойы кенъ тогай, аягына арттан куьледи ете алмаган коьп ногай. Каз канъкылдап кавышкан мына шети Кансарай. Ортамызда Кермешек, салтанатым бар мындай. Сув артылса, патшалык йолавшыга бек бай, ягалай биткен коьп орман, берекет сувы замзамдай. Шаркырап шантаз коьринген ети мешит Кожалтай. Алдымызда уллы Жанай, сактагай бизди бир Кудай деп, бизим нелер йырлайды эди сол. Вай, олар йырлайды. Бул энди ногайский прям. Куралып столда олтырганмыз, тувганлар, алдымызга салынган тепшек-тепшек коьп аслар. Осы асты салганы ризкысы коьп болсын, кайгы асты болмай, коьнъили тавдай ток болсын. Майыр ниетли даьвлет ярсын, юртына савлык болсын, бул уьйге яшы, кызы, картына, яш саьбийлер яшасын, наьсип кирсин уьйине, мынъ йылларда яшасын, ойнай-куьле суьйине. Куралып столда. Аьй, мен шатастым. Энди оны айтады олар. Вот солай этип, эртеде суьйтип картлар йырлайдан эди. Тойда, тойда. Былай нетпейди гой, тойда суьйтип йырлайдан эди. Соннан энди калганлар энди, ол коьп эди. Баьри калды гой. Всё запоминать надо. Да. Ага. Йырлар. Алты кыяк кыс коьркинъ жалтырайды басынъдай, коьгершиндей коьзлеринъ. Аьруьв энди жасынъдай. Колдав берем назарым кабагым ман касымда. Каранъыда юргенде шам янады басымда. Ол коьп. Ол аьруьв йыр эди, оны умыттынъ гой? Умыттым баьрин. Аьруьв. Ол Кызылгуьл гой. Кызылгуьл деген йыр. Кызылгуьл деген. Аь, Кызылгуьл деген йыр. Айтылмайды, айтылмаган сонъ. Ол аьбигер, оны билмеймен. Баьри. Тек ана азаматлар айтады тойларда. Мен бир мынадай нем болды. Оьзи колдан тетрадь жасаган калын. Салават, сонынъ ишинде де барлыгы язылган, ногай йырлары, нелер. Соны Салават кишкентай. И папам прям как не экен гой, писатель экен гой. Кишкентай кыскадай. Соны бул алып юреди анав. И соны кайда лактырды, баьри йок, сол так йогалды. Сонда бар эди. Энди аьзир ондай язылганлар, ол да язып алган гой энди неткен. Мен мына Оьмиржан ата нелер баьри айтады, язады. Айтып олтырады, мен язатаган, сол коьп эди. Аьзир баьри калды. Уже онда келиншек оьзи уьйленгенде, онда йыр шыгарады дейди. Сонда бир йырды эситтим мен, курдасына йырлаган, янъы туьскен. Сонда атамалар айтатын эди, уьйренип алганман мен соны. Етеди. Бир курдасына келеди. Курдасы онда карамай алады дейди, нашар, бир ажарсыз киси де энди. Ия. Сонда Нургали нагашым айткан эди бизде олтырып. Не дейди? Ай, умытканым дейди да. Суьйтеди гой, соьйлемейди гой. Ту, Алла сакласын, кызык эди ол бир. Эки авыз болса да. Айбай, бай. Аты ким эди? Атын айтады оьзи курдасынынъ. Сол, Алла сакласын. Энди картайдык кой, карагым, умытпай кайтеди. Биз де 86-га кеткен. 86 ястасынъ? Кеттим янъы. Бир айдай болды. Ога не оьпке. Биз оьмиримизге эш те оьпкелемеймиз. Бир талай коьрдик. Жоклыкты да коьрдик. Мына аьзир сав болсын. Немиз, заманымыз акша берип тур, акшамызды, ишлеген кызметимизди. Аьвелде бермеди, 500, 600-бен юрдик кой. Аьзир энди киши оьсип ятыр гой энди. Йок, аьзир начальник экен энди, августта тагы береди гой. Августта тагы. Косады, пенсия да айтады гой, пенсия. Шамыркайды. Ну, всё равно бизде азгантай гой пенсия. Бир курдасы айтыпты, янъы туьскен келиншекке. Шамыркайды, Шамыркай курдасы гой энди. Шамыркайда бир атлар аягын тарлав тусаган, кирип келсем, курдасым албастыга усаган деп. Албастыга усаган, шырайы сондай болган болар энди. Коьркем эмес кой, кайтсин. Онда жаратпай ала береди гой. Пенсия канша тоьлейди экен? А? Пенсия неше тоьлейди сизде? Пенсия? Неше тоьлейди? Меним неде, шокам пенсияда. Аха. Неше алады? Сол коьп алмайды, неге десе, сол 65 яста бизде нормалда пенсия. Так. Меним шокам, атам 57. Атанъ бар ма? Бар, аха. 57 яста пенсияга кетти. Так. Сол алады евро ман айда 1600 евро. 1600, 1600 евро. Евро, евро. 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 Сол этеди 40. 50 мынъ солай болады. Ого, йок, йок, коьп, тагы коьп болады. Коьп, коьп. 75-80 мынъ болады. Вот, вот пенсия. Сиздинъ акшанъыз биздей болмас. Я, айтпа, 70 мынъ, 70 мынъ алады бизде Россияда. 70-80 мынъ алады айда. 80 мынъ. Вот жить можно. А бизде де 4 мынъ. Оны йылда 14 кере алады. Йылда 14 кере бередилер. Бир йылда 12 кере, 14 кере бередилер. Язда 2 айлык береди, кыста 2 айлык береди. 1 айлык косып береди, 14 айлык. Ничего себе. Вот саган. Вот действительно жить можно. Вот. Сонъ бираз кеш кетсенъ, 63 яста, 64 яста бираз тагы коьп. Анам ишлемей, ишлеген йок. Ишлеген йок. Ну, всё равно пенсия алган адам болар. Аьзир пенсия ала ма? Ала ма, пенсия ала ма? Йок, сога да бир кишкей бередилер, сога бир 500 евро бередилер ога да. И бу да акша. 500 евро, 500 евро. Сога ишлеген йок. Не то, неше болады? 500 евро. 500 евро алады. Бизде бу болады. Акшанъыз биздей ме? Йок, бизде евро. Бизим баска, бизим акшамыз. Акшасы баска болар энди. Бизде айтады, ой, пенсия. Бизде 4 мынъ пенсия.